Ole dadinggu, ta kalada ate ba ta pataboka ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba Panewe Wejewa. Toma nda tarenge pone li'na miori Yesu Kristo, mainda kata paradaka ate da, kata dengi patulu pagata, awali ngiau matua wainge sembayang da. Kata sembayang. O Ala muri ma, andu kabisa, andu kamadi, mawaige e gede ta kalada ate, orona manawara munda mangkanduka na tilu tole kama. Na rapa kaloga awaina ne bina ne muri ngga ina ko, kamarenge na li'na munongarana lunggu lima. Tulu kima o Ama, ngga ina mu ne li'i mu parenge ma yudi kia, kama pamendera kowe, kama bondala ate dana, papangeda ma ia ata, ia ata, kama wai ko ngge ba mapwili ngge tole kama. Arenge kima tabaya ma, wo up mersala bokala parai ma, oro ngarana mori ma, maromba Yesu Kristo, masembaya mbarama. Amin. Ole dadinggu, li'na miori parenge nda ne lodo, tadeke wa'i wali buku Renungan Wasiat, lunggu ina ne judulna, Nda'ikana Ata Patia-tia. Tadeke wa'i wali surata Pasuru kauko 10, mata ka-1, dukini mata 34. Na pakananuna ta padu matai na mata 34. Lunggu ina li'na miori nda. Aina takana ku pandege na Iala ba ndana tia-tia ata pia. Ole dadinggu, na Kornelius katoa kasalandadu wa ne'e Italia. Ata nduwa ate wa mono ata apa aka langtakai Iala. A iap mia wainge paetana, awali mbara Iala. Ne paetana pabue nai Iala, na Kornelius na tuka ata kako iti kota Yope, mono wengga wana Rasul Petrus. Ngga'i kangindi wa umana, kana ndangi wa'i mono kana tado wa'ina lunggu baina ngge. Ne'e uma pandangi wa'i kaina Rasul Petrus ne Yope, wa'i kai ngge paetana pabue kaina Iala. Nepona na Rasul Petrus ndana pandeki ngge ba apa we ina mono apa we paina denga we ne paetana. Ba apo la ngge lenga na paduki ba ne'e umana kasalandadu Kornelius wudi na pandege ina we ne paetana. Ida atouda ata papatuka papalewana Kornelius ba lenga na pataboka wana Rasul Petrus ngge. Awali mono apalolo denga wina Rasul Petrus ba na mai ndangi wa'i umana Kornelius. Duki pono umana Kornelius, wudi na pandege na Rasul Petrus ba apa we ina ne na paetana ba ne ipu ne kota Yope, pabue nai Iala. Na Iala ba ndana tia-tia ata mono ba ndana niba-niba ata. Ole dadinggu, ida ata Yahudi, paia denga na ata nda Yahudi, li laitoka apa kia ba tado na umada ata nda Yahudi, paanda pongue mono ndana mapandeki we. Ole dadinggu, ba deku kundi da ata Yahudi, ata wadeka nda Yahudi, ata dirakai ida ngge. Ole dadinggu, tilu tole kanda, apa kia ito ne Indonesia, na luwa pongge ba ta tia-tia mono ba ta niba-niba ole ata nda. Ta tia wekina mono ta tia wa ole ata nda. Ba ngge'i ata akakana, ametena, awokana, aia kasumbu, aia kasumbu, ngge'i ata ole pedu, ole agama nggu. Anggai ndoba pakole. Ole dadinggu, anggai ndoba pandou mandi'ina. Ata amanguna na paia denga na ata amangu kaina. Ne ngindi da na luwa ngge ba ta wunga-wunga ngge. Beku ngge ba nggara wina pa aro nda. Na eka ngindida ba ta aro ata pote. Na eka domo kaie ngindida ba ta aro ina ata mila ata ndengo. Mono wadde-wadde kakia. Ta tia wekina mono ta tia ole ata nda. Ole dadinggu, na miori nda maromba Yesu Kristu, padiku pawainda, ndana tia-tia kiwanda. Ito atapia, ne ito atapia ndana tia kianda, ndana niba kianda. Nda iki panibana, na manawara kuanda. Mainda, ito kaina nyango kata rawi ngge ne ainana. Kata manawara i ole ata nda la kanggarani. Mono omana patia-tia wa ole ata nda. Amin. Mainda kata sambayang. Mapamalangi nggoe, li'mu mono ngaramu ne tina parenge ma o mori, ba panunga mangga, ngga inanggu kanda matia-tia ka ole ata ma. Ka enga ngge ne manawara, ainana ba manawara mangga, kanya kai koe parawi ma tiri tole kama, ngara duka ma, ba ma pamanawara weki na ia mono ia. Bondala ko ne li'mu ate dana ma, ngga inanggu kama wai ko ngge mama pakako we tole kama lodo mono nggede, kangge ngge nyangga ma o mori. Limanggu Ama, renge ki ma tabaya ma, oro ngarana mori ma, maromba Yesu Kristu, o penenge sambayang. Amin. Ole dadinggu, duka kina li'na miori parenge nda ne lodo, nda bula kangge like we, subscribe mono paratu ngge bara ole nda wadeka. Oro ainana, ta marenga denga bangge ne YKB Sumba, ba ta talara ngge ne li'na miori nda maromba Yesu Kristu. Maringina.